Tala hi gam nuamte hi kan hlan hi ven na. A zi chu gam, midang haw sanga hi na hoih thei vin, na pha thei zah ve ta kan hlan di dan hi. A nihna chu, a dang haw chu, galjam chihchih hiong leh a umnau chu nuam zah ti di ham na. Nang haw hi tin inn a na um uh. A chung zong tin, a bang zong tin. A tawlcha bou hi tin ni lou. A sat lai leh tiong na thoh va dap lai tin thoh ham ti chu a maw hi. India sung langa pan a hung hi ven na. A chia chu a maw kawm a hi. I hahsatnau kisei zing a, i poinau kisei zing hi a chu. Delhi a ka kimuh tou va hong chu na hung diu, na mit tah va hong vat diu kiti a na. Chia chu a maw hi, Adivasi kiti hi, e hon. Thinglhang mi tiu hi Kawl pau Adivasi kiti chu. A zah chom khat chu ipi kisei nam tiong na het lou. Na maw sapsap vang va chu. Zei Adivasi nan tiu leh, kei, no, chun Hindu haw dan haw nan gel kit vin. Chi chu hi lou hi. Adivasi kiti chu tribal tina hi. Kawl hon Adivasi ti hu tribal tina hin. A chia chu a maw hi, national a pan a, khulang a pan a hung hi ven na. Chia chu a kisei hi Kuki Adivasi ti chu Kuki thinglhang mi haw tina hi. A chia chu thinglhang mi langa haw kisugen thei haw hi nang hon zong na pawt na diu. Chuta ting leh ipi ham kithuahpih na thei um haw chu na kithuahpih diu hi. Ka chung thu zong sei na thei ta na i sei diu hi ti hi na. Kei haw hi ka bit lou va, na haw na bit lou di hi ti kisei hi. A chia chu ai pi leh na haw umna chung kiven tin, chi dungzui chun houlimna hong kinei hen tia, chung kikal sung hen na. Phat chu hong gei zat tan. Chuleh ngaidam kan thuahpih, sun a pan a chu ka hung diu hi kan tiu leh maw khulang a Kangpokpi langa Kuki Inpi KSO hon a houpiu leh na. Ta chung gei dan kha hi ti chu na het thiam min lang. A zo vang ka hi pua ve. Chia chu phat hi pia sei thei zi lou na. Chu ta lana chu a maw hong nung chu khat hin Inside North East in relief camp sawm a hi, thilpha ka bawlpih nuam ven na. Na haw zong hi hat a chu alu tu sa ding, garlic tu sa ding kiti leh, ei, kei haw hi a duh dan na ti kit vin. Hoih langa ka chi diu hi na tiu toh, ipi toh na. Chia chu dat thei lou hin. No, nu leh pa toh na dat lou leh chapang haw beh hi, ipi ham haw kibawlpih in ka ti kit uh hi. A chia chu a kichipna diu. Football, volleyball, net hong kan puahpih uh chu. Na kipah vam? A nihna chu, carrom board zong kan pih diu. Ludo na tha nuam vam? Ludo zong kan pih diu. Skipping rope hong na tha nuam vam? Zong kan pih diu. Hula hoop na het vam? Ai, lai ga bol na. To hong kan pih diu, chuleh nek thei hong kan pih zi diu chu. Nat chaw na. Nat chaw chu langa hui chaw leh man a man tam chu ai vang a chu na haw hi. Hi bang a hoih thei va na sa ne lou leh thei hinte ka ti va na. Nat chaw kan chawhpih uh chu. Chaw chu ai vang a khatvei pia ka pih lou diu chu. Khatvei pia kan pih kit va leh. Ning na sa beh seh kit diu na. Mana chu zaw leh Hindu maw kit lou zing poi dia. A chia chu themthem a kan pih diu chu a kichip nong. Numei haw ding a zong. Numei haw tha chi phat leh na man diu haw na. Tong kan chawhpih ve no na kawm min lang. Ai pi leh chu haw sisi hi. Kei haw Inside North East a pan a hi, tua hi, chapang haw hi, chapang haw club sem di na. Lai a nu leh pa te hon na he vin lang chapang haw club sempih ding. A lekha simnau vet suipih ding mi kan sawl diu a. A chuta ting leh a kichip phat uh leh kimoh chipchip hi lou ding. A kichip va leh thil khat a zil diu ti haw na. Ti a hil ding a chu mi hong kan sawl diu chu. A chia chu thupi pen chu, ei hon school a kai a textbook bang, A for apple, B for ball ti bawl sim leh i kipah va. A dang i bawlpih leh lekha sim a i gel zi lou chu. Chu zong chu na het thiam diu a. Kei hon ka gel khawng uh hi, galjam ni zi va chu chapang haw chu a kipah lou nau. A lunggimnau chu suhbeina ding a na. Lunglet dohsah kit ding chu kei haw tup mi chu. A zi chu tuni a chaw sisi hi a mit lou a leh. Tuna Meitei ten. Ei bawlnau sang mel se zaw min in nuaisi kit diu chu. A chia chu thupi pen chu i phu i kilahna diu thupi pen chu chaw lawi sisi hi. A mit dohna ding a na. Bawl ding chi chu kei haw. Chuleh medical camp zong kan bawl diu chu. Tua ka bawl kul a doctor haw ong maw val na. Medical camp kan bawl diu, lou la ai zong, pih thei chan kan pih diu chu. Chaw, na haw chaw ngai lou a na. A kimu lou haw chu leh na hon na kichawh diu ta na. Tia chu haw ding thil haw kan gel diu hi ti chu hi. Chuta ting leh relief camp a nungak gollhang a na mo om sang va training khat ka bawl nge. Na ti na om va le hong tau. Na chi na diu bhara boi ong le kyo na po do pi na ve tau. Ai vang zo te la bat sun nin su hi ve tau. No le bat sun nin su kin le ze boi diu chu. Boi ho chu ka ti na chu. Koi ta bang tailoring bawl nom la ki hon jong ka bawl ven computer zil nom la ka pi ven na. Hong ven lang chut le gam chom a hospitality lang hian lang adang dang a training ka chi nom na ti ong le. Hong ven lang chi chu ki hon ka sawl diu chu. Na ki chai ting la mon na to na pi pe pe diu chu. Weaving hi na. Tua hi chom khat chu bawl di ka tiu le. Gal lai a kon pon khon phal le poi ti zo a chu ki bawl lo chu. Pi pi ong hi ta chu hon lam ka he. Ai pi le chu chu hong nong lam pi na, hong ki ven ve to. Chu chu to gon om e. Nung neu hi vin. Chu chung chu na chu. E ki pho pi du mi tam ta om e na. Chu ka ga sei to ne me tun. Ka het chang chang kan introduce di so. A masa penin Paojakhup hong ding hen o. Na mu kha va mai. Ai, na mu ham. Ha? Phone a? Phone a. Pa, ke phone a ni ki koi ka dai. Ama hi ipi tin het vam. A phau ba. A phau ba. Phau ba. Na sa pa ne no na. Nu na min Delhi a pa na no ko man chun lu na vang pha chu. Na. Ko pe pi ki te. A pa na Merina. Hoi na sa bang. Ama Delhi a pa na hong sa. Ama hi Pau Za Khup le Kuki Student Organization Delhi a president jong hi a na. Tu le Adivasi India pumpia Adivasi Youth Wing a na vice president. So, ale Merina hi le si Adivasi North East region a hi. North East pumpia pu chu. Tia chu ama hi vice president ni chu. Ni ga to ki wa. Ama nung an lai go lang ho. Abanin Lenin, Lenin ni ga ni ki bo. Ama na mu ba he. Ama hi hausa ho la jong pia ko na case fight bola. Birin ni nong mu num lo pin pa khat he. Relief camp at T Gamnom, Saikul. We are thankful and we are grateful to you. And this is our earnest appeal to the Prime Minister of India, Modi ji, and Home Minister Amit Shah ji. Please look at these destitute children who are sheltered here in this makeshift houses, small huts, and they have come through all these hardships during the past 2 years of the conflict. Please pay attention to this condition and do something to rebuild our houses, to get them back to their villages, to reconstruct their houses, and to pay attention to their schools and to their education. And I once again thankful and we are so grateful to the Parishad. And here we have seen our parents, they are jobless now, and they are sheltered here, and they have nothing to do. So the center should pay attention so that they can be provided jobs, secure jobs. This is our appeal to the center and even to the relevant or viable alternatives like CSO, like Parishad, ABVP, and other NGOs or CSOs across the country. Thank you. जय आदिवासी! जय आदिवासी! Cha te nau te ho education e pi deu hi pi zom jeng deu. Hi ti i um hi i ki zo sa lo deu hi gal na. An ha panai pan deu hi ti chu. Student leader hi na, ka hin appeal no mo hin tin. Chule i delo, i separate administration no hi. Tun ki mo chat hi jong la khat vele i mu thau thau deu hi na. I pi di chu i ka tian khom va, mei le ho to. I ne khom, i don khom ki ta deu. Tua hi a ngai cha chu lamkai pha bu, i bat mei mei o hi na. Lamkai pha mun ri va hi. Tauna na hin nei deu ho. Building hoi ta ta sunga tauna man a ngai khel khel poi. I chin jong hi Pathian na san deu hi o. Hin mang me lang leader phai mu deu chu tiang le separate administration chu i mu tau thau deu hi o. Chu ka tiam no mi de ka ki pa e. Amen. Ling le cho lai hung mo kon dok yong kai. ए हमारे। ए भाई, हमारे यूथ प्रेसिडेंट के लिए सबने तालियां बजानी चाहिए। ये तालियां यूथ बजाओ। प्रेसिडेंट नहीं है। सब ताली बजाओ इनके लिए। स्टेट प्रेसिडेंट है ना? हाँ, स्टेट का तो, यूथ का ना? नहीं, यूथ का नहीं। नहीं? यूथ का तो अलग है ना? हाँ, अब यूथ पे नहीं आते। यूथ तो अलग है। अब बूढ़े थोड़ी होंगे। हाँ। मेरा उम्र तो 50 होने वाला है।